Tei Papeari tātou i roto i te ʻāua nō te fare manaha Gauguin. Tē faʻahanahana nei te nūnaʻa nō Raʻivavae e noho nei i Tahiti, i nā tiʻi toʻotoru tei iritihia mai Raʻivavae. ʻA tiaʻi noa atu ai tō rātou faʻahoʻiraʻa i te ʻāiʻa tumu. I te tau o te mau mitionare, ʻua faʻarirohia teie mau tiʻi ei tumu nō te mau ʻati pohe e te mau maʻi. I teie tau, tē taiā noa hia ra rātou, ʻaita rā e faʻatiʻaporo faʻahouhia ra. Maoti teie mau tiʻi e tae noa atu i te mau tahua ʻihi papa, i ʻite ai te nūnaʻa nō Raʻivavae i te faufaʻa o tei vaiihohia mai e te mau tupuna. I teie mahana, e haere tātou i niʻa i te tahua nō Pōmavao, i roto i te mataʻeinaʻa nō Vaionea. ʻIa au i te mau marae i te pinepinehia i Raʻivavae, e ʻāua poro maha teie. Haʻatihia ʻoia e te mau ʻōfaʻi o tei faʻatiʻahia. I teie nei, ʻua taʻahuri te mau ʻōfaʻi. I te tau tahito, te marae nō Pōmavao te marae rahi roa aʻe nō te ʻati Vaionea. Te vāhi, i ʻō nei tātou i Vaionea nei. Te vāhi nei i gugu ai te mau hui marae atoʻa. E, te vāhi. Mai te mau marae atoʻa, e haʻamorihia te mau atua i reira. Pauko te mau marae, e atua hoʻi atoʻa atu. Tā rātou i haʻamori. E maha atua i Raʻivavae nei. Te atua Gani, te atua Tikitiki, te atua Akanui, te atua Taʻaona. E, nō Raʻivavae tāʻatoʻa te reira. E. Pauko te marae i tiʻi hoʻi atoʻa. Te ave tā tātou i te tiʻi hoʻi i te mana. E, ʻua pau. E. Tē vai nei rā te taʻaʻēraʻa i Pōmavao. I roto i te mau parau tahito, e tahua haʻapiʻipiʻiraʻa teie nō te mau ʻaito. ʻO nei rātou haʻapiʻihia ai. Pau ʻo te mau ʻohipa o te ʻaito, ʻo nei rātou haʻapiʻihia ai. Te amo ʻōfaʻi, te pātia ʻōmoe, te taputo, te hoeva, te taiʻa, pau ʻo te rā mau mea haʻapiʻihia rātou. E. Te haʻapiʻiraʻa, nā te mau taʻata paʻari hoʻi. E, mau taʻata e hoa, nō roto e hoa i te mau feiā ʻaito. Nā rātou e haʻapiʻi. Tei te ʻaiūraʻa rā te mau ʻaito i te māʻitiraʻahia. E fānau nā te mau vahine nō te ʻati i muri mai i te tahua. I niʻa i te hōʻē ʻōfaʻi, tei riro ei vāhi faʻafānauraʻa. I ʻoti i te faʻafānauhia, ā, i reira te ʻaiū e tāmāhia. I ʻoti, pōʻaihia ai ʻōna i roto i te rau ʻope. Taime rā ʻōna e ʻetu ai, ʻaita anaʻe mutumutu te rau ʻope, eʻita ʻōna e haʻapaʻohia i ʻaito. Mai te mea rā i mutumutu te rau ʻope, ā, ʻōna te ʻaito. Te ʻōfaʻi faʻatiʻahia. I rōpū i te ʻāua, e i mua i te ʻūputa tomoraʻa, tē vai nei hōʻē ʻōfaʻi faʻatiʻahia. ʻIa tuaʻe anaʻe, e tuaʻe anaʻe te pōʻohi, e te rā ʻōfaʻi, ʻoia te nehenehe i ʻaito. E, te rā paʻi te anahoa, nō te mau tauʻerea, māʻiti ia i ʻaito. Mea nāhea taua marae ra i te faʻanahoraʻahia? Nō te tīpae atu, tē vai nei hōʻē ʻēʻa rahi, e toʻa, e ʻōfaʻi faʻatiʻahia nā te hiti. Tā rātou faufaʻa, e vaʻa, e vaʻa tauati. E, pau ai te rā tau, vaʻa tauati, pohe paʻi mātou e vaʻa hauku. E, te ʻēʻa, e haere roa ʻoia i roto i te miti. E, tau mātāmua, e, mea roa te ʻēʻa. Te rā, hāmani rahi mai te tau ʻāmanu i ʻō nei, ā, i ʻō te poto ʻā mai. E, te rā mau tau, e te mea tō mono. E, tē vai ra te taʻata arataʻi mai, te mau taʻata e tāpae mai nei. Nā, e arataʻi ʻō mai nei. E, ʻo tō i te marae nei. Te fare. Teie fare, e vāhi rururaʻa nā te mau taʻata rahi. I roto i teie fare, e vaiihohia ai te mau ʻītoro, e tae noa atu i te tahi mau tauihaʻa, nō te ʻaufau fētiʻi o te hui ariʻi. Tē vai ra te taua, te taua, tāʻamu, e, te paʻi taua, e, nō te hui tupuna, e, tūtoʻohia ʻōna i roto i te rā hare. E te nehenehe i te tuʻu te rā mau mea i roto, nō te mea tāpaʻo te rā, nō te mau uʻi atoʻa a muri mai. Nō te paparaʻa tupuna, e, te rā. Tē vai atu ra te mau taihaʻa, e, tē vai ra te mau ʻōmoe, te mau ʻaito, tē vai ra te tahi atu mau hoe, e, rave rahi noa atu ā, te mau toʻi mūtaʻa, e, mea rahi te mau mea e tuʻuhia i roto i te rā hare. E, mau taihaʻa mūtaʻa hoʻi. E, te penu, pauko te mau mea atoʻa, tuʻuhia i roto. I roto mai. Te ahu. Teie maraʻa, e, pāpū mai teie tātou, e, tē vai ra te vāhi haʻamanahia. E, ʻōna te vāhi moʻa roa i niʻa i teie maraʻa. E. I reira e ravehia ai te tahi mau ʻōroʻa, taʻa ʻē mau. Tē vai ra te tahua, nāna e ani i te mana. E. I ani ʻōna i te mana i tōna atua, e, nehenehe hoʻi e manuia, tē vai ra te mau tāpaʻo. E, mai te haere ānei e tamaʻi, i haere atu e tamaʻi, ʻaita te mea haere noa e tamaʻi. E, mea haere nā mua i roto i te maraʻa e ani, te manuiaraʻa, tei roto i te maraʻa nei. E, tōna manuia, ʻia mataʻihia. E, ʻia pūvaʻivaʻi te mataʻi nei i te maraʻa i te taime e ani ai ʻoia, ʻua manuia ai tāna aniraʻa. ʻAita ana, ʻaita e manuia. E kei tua atu mau aniraʻa tāna e ani. E, ʻua ʻite tātou i te mau ʻohipa atoʻa, tē ʻere ra ia rātou, ā, haere hoʻi rātou i ʻō e ani ai. E hōroʻahia mai hoʻi te manuia, hōroʻahia mai hoʻi te manuia ʻore. E, i roto i te rā vāhi. Te pupūraʻa ō. Mau ō nō tai e iʻa ia. E, tē vai atoʻa te mau ō ʻo uta, te ʻuru, te fēʻī, vape haʻari, te taro, te puaʻa, puaʻa fānauʻa. E, terā ia tōna faʻanaho. Hou tāua e taʻa ʻē ai, teie hōʻē uiraʻa. I teie mahana, ʻua moʻe te rahiraʻa o te mau tahua ʻihi papa nō Raʻivavae, i raro aʻe i te mau ʻōfaʻafaʻi. Tē tiʻaturi nei tō Raʻivavae i te ruperupe o tōna fenua, nō te ʻumeraʻa mai i te mau rātere. I tō ʻoe manaʻo, nā hea te tau i maʻiri, e nehenehe ai e riro mai, ei ananahi nō te fenua o Raʻivavae?